Tuk chu ka u haiin dawr thar an zuk hawng a, a panna hi ei ti ding Haflong Bazar Bata dawr suk tieng kha a nia, Bata dawr panna tieng restaurant hnuoi khan. A bikin nuhmei thuomhnaw tam tak an zawr a, chu vawituk hin hawngna kan hang nei ding a nih. Upa Hmangneikamin Pathien kuoma ṭawngṭaina in inhlanna nei ding a nih. Hi lai building, hi building hnuoi ground floor-a hin dawr thar chu an hang siem a. Khawm le Thangmawiin Pathien hriet hai ni, Pathien kuoma ṭawngṭaina nei inhlan loa, dawr hawng lo, hawng rem ti naw in vawituk program ei siem tawk a. A hun taka Pathienin mi ṭhuoi hi lawm ei tia, hring le dama Pathien mi siemtu le hieng ang ngaituo thei le hieng ang hraw thei dinga Pathienin hun remchang le in ṭha hai mi pek hi lawm tak zet a nih. Amiruokchu ei Pathien thu Sam number 127-na chun, Lalpain a in a bawl naw chun a bawltuhai chu an ingim thlawn el a nih. Lalpain khawpui a vawng ṭha naw chun a vengtu chu a meng thlawn el a nih. Ṭha ka zuk ti thar ve ka vawituk hin. Ieng thil ei thaw khawmin Lalpa le naw chun a thlawn ding a nih. Vawisun hin dawr ei hluo ṭan ding a na, Lalpan a mi hluopui naw chun hi dawr hi a thlawn el thei ding chu a lo ni. Lalpa le thaw hmun khat le, Lalpa le veng hmun khat, Lalpa le dawr hmun khat, Lalpa le in hluo hmun khat ei ni phawt chun Lalpan ei ta ding iengkhawm an ro ti ei tukin hi Bible chang inthawkin ei hmu. Lawm le ropui tak zet a nih. Lalpan a thu thienghlim ei renga ta ding tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Dawr thar. Present a tawng. Hi lai dawra hin thuomhnaw nal tak tak, mawi tak tak, a design hai khawm tu lai design ei ti hai ang chi kha an nei deu vawng a. Hung pan ngei rawh, insir naw ti ni. A mawi thei ni aw, hieng hai dam hi. Design a mawi thei hle ni. Dawr thar lawmna hi mistri, mistri le ei mani a chin te hi. Thil tum he. Barfi. Nuhmei thuomhnaw ke na. Nuhmei thuomhnaw deu vawng a ni maw? Ama tama jo, pasal nei bun sin ni, ni ka bun di maw. Dawr thar malik nu hang chibai ei ti e. Chibai. Hung ro, hung ro. Dawr thar, kan welcome cheu. Lai nuhmei thuomhnaw mawi tak tak. Mani. Pheikhawk hai khawm hi a nal thei em aw. Dawr thara hin upa nu in a dawr hmasa tak a nih. A bawni tu.